Hola, me clamo Gabriel V. Gómez. Tiengo 19 anyadas. Yo viengo de Project 8, Quezon City. Soi fendo estudios na Universidat de Santo Tomás. Tiengo dos chirmans. Me fa goyo chugar y ascuitar musica. Muitas gracias por ascuitar-me. Hola, me clamo Erin Jan Josue. Tiengo 18 anyada. Soi naixida de Quezon City. Soi fendo na Universidat de Santo Tomás. Tiengo dos chirmans. Me fa goyo de viachar y veyer Netflix. Muitas gracias por ascuitar-me. Buena nueit, me clamo Gian Joyce Visaya, tiengo 18 anyadas. Soi naixida de Cabanatuan City, Nueva Ecija. Soi fendo estudios na Universidat de Santo Tomás. Tiengo dos chirmans. Me fa goyo chugar y veyer Netflix y K-drama. Buena nueit, me clamo Bianca, tiengo 19 anyadas. Soi naixida de Imus, Cavite. Soi fendo estudios na Universidat de Santo Tomás. Tiengo dos chirmans, Isabel y Corinne. Me fa goyo de ascuitar musica y veyer Netflix. Muitas gracias por ascuitar-me. Rasmia contra o coronavirus. Buena nueit, me clamo Nicole Wasmer, tiengo 18 anyadas. Soi naixida de Iwakuni, Japan. Soi fendo estudios na Universidat de Santo Tomás. Tiengo un chirmán. Me fa goyo de chugar. Muitas gracias por ascuitar-me. Rasmia contra o coronavirus.